Менде бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд Түглҗәһин Няҗин Светлана. Хальмг Таңһчд школмуд шинрүлгдҗәнә. 2022-гч җилд «Эрдм-сурһуль» келн-улсин төсвәр сурһулин учрежденьсин капитальн ясвр эклв. 2 җилмүдин эргцд Хальмгин 19000 һар бичкдүд, эн школд сурчах көвүд-күүкдин өрәлнь, 42 школд шин өөдән чинртә сурһульд сурх арһ авцхав. Троицк болн Баһ Дөрвд школмуд тосхгдв. Зурһан сурһулин учрежденьст немр бәәрн тосхгдв. Хотл балһснд шин школ тосхгдҗана. Учрежденьсин шинрлтин сән көдлмшиг федеральн девсңд темдглҗәнә. Хальмгин Толһач Бату Хасиковин зәңглсәр, мана таңһч школмудын капитальн ясвр кеҗәх зура күцәҗәх өмн йовх 10 регионмудын тоод орв. Давҗах җил бидн зурһан сурһулин учрежденьс: Элстин 2-гч, 20-гч, 22-гч болн Целинн района Троицкин дундын, Приютна лицей болн Ик Бурла районд Орһахна школмуд ясхвидн. Дәкәд болхла, Хасиковин темдглсәр, давсн җилин дамшлт эн көдлмшин йовудын ямаран девсңд сурврмуд босхиг медүлв. Онц оньг кеҗәх көдлмшин кемҗәнд, көдлмшин чинрт болн бичкдүдин әәмшг уга бәәдлд тусхаҗанавидн. Цуг школмудыг эн цага оборудованяр, видеохәләврин болн зәңглһнә системәр теткхвидн. Орн-нутгин Президент Владимир Путина келсәр, школ ясхларн эрс шинәс ширдхмн биш. Сурһульчнрт сурһуль сурх шин таал тогтах кергтә. Эн мана региона болн цуг орн-нутгин иргчд орулҗах тәвц болҗана гиҗ Бату Хасиков темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Элст балһснд Хальмгин Олна Хуралын дарани биш сессь давв. Энүнд һол сурврмуд болҗ, намрар таңһчин Толһачиг болн Элст балһсна хургин депутатнриг шүүҗ авх сурврмуд босхгдв. Суңһвр негдсн дууһан өгдг өдр, һаха сарин 8-лә давхмн. Шин орулҗах закан дунд региона Толһач шүүҗ авчах закана шинрлт гиҗ муниципальн фильтр 9 процентәс авн 7 процент күртл баһрулһна болн бийән суңһврт орулҗах кандидатнр суңһврин комисст өгх документсин кемҗәнә цаг болв. Эн учрар Хальмгин Толһачиг шүүҗ авх суңһврин болн энүнә белдврин туск күцц закан батлгдв. Таңһчин суңһврин йос ясрулһна төлә региона «Хальмг Таңһч бәәрн заллтын органмудт суңһвр давулһна зәрм сурврмудар» нерәдлтә заканд хүврлтс орулгдв. Селәнә болн балһсна һазрт суңһврин системин янз тодлгдв. Тоод орсн кандидатин әмтн өгсн дууһин то әдл болхла, суңһгдсн гиҗ тоолх. Дәкәд болхла, кандидатыг болн цуг кандидатнриг бийән суңһврт орулх цагин кемҗән, бийән тоод орулсн кандидатнриг округин суңһврин комиссин тоод авсн зәңг барлһна туск сурврмуд батлгдв. 2024-гч җил Хальмгт росгвардейцнр бууһин эрглтиг хәләхәр 100 һар буру тоот илдкҗ. Таңһчд лицензин зөв өгдг цутхлңгин көдлмшнь эн җилин 3 сарин аш диглгдв. Полицейскүдлә хамдан 1500 бу хадһллһна таал бүрткгдв. Энүнә чилгчәр бәәх йос эвдҗәх 100 һар эндү олдгдв. 150 бу авгдв. Урднь өгсн 88 лиценз болн зөв көдлдгән уурв. Элст балһснд Әрәсән түүмрәс харслһна 375 җилин өөнд нерәдгдсн түүмрәс харслһна спортын марһан давв. Сән физическ белдвр җирһлд болн спортд кергтә гиҗ түүмрчнр тоолна. Регионд түүмрәс харслһна спортын таңһчин марһан тогтсн авъясар давҗана. Эн җил марһан Әрәсән түүмрәс харслһна 375-на өөнд нерәдгдҗәнә. Энүнд зурһан күүнәс тогтсн 18 командс орлцв. Түүмрчнр давшурар сурһулин бәәшңгин дөрвдгч давхрин терзәр орв. 100 метр адрута хаалһар гүүҗ, түүмр унтрахднь белдвр кев. Олниг авлсн сурһулин марһан болҗ сурһулин бәәшңгүр давшлһн болв. Орлцач болһн дөрвн давхрта герүр гүүҗ, 24 секундт деегшән һарх зөвтә бәәсмн. «Диктант Победы» нарт-делкән акцд Хальмг Таңһч орлцҗана. Таңһчин әмтн мөрн сарин 26-ла Алдр Төрскән харсгч дәәнә туск эврә медрлән шалһҗ чадҗана. Эн акц цуг Әрәсәһәр болн нарт-делкән 50 һар орн-нутгар давхмн. Эн җил диктант Ленинградын бүслүрәс сулдхсна 80 җилин өөнд, СССР-ин меҗәһүр Советин церг һарсна, дәәнә тускар бичдг дәәлдҗ йовсн бичәчнрин болн талдан чигн өөдән чинртә керг-үүлдврмүдт нерәдгдхмн. Орлцачнрин төлә сурврмудыг Әрәсән тууҗлгч общественн нертә тууҗч номтнр тогтасмн. Эврә медрлән шалһх саната улс бәәхлә, эн акцд онлайн эс гиҗ орлцачнрин төлә Хальмгт белдсн 66 очн талвңгуд ирҗ чадҗана. Тодрха зәңгиг диктантпобеды.рф сайтд медҗ болҗана. Мана паралимпийцнр дәкәд нег медальмуд шүүҗ авв. Александра Манагарова болн Алдар Халгаев цаһан мөңгн болн күрл медальмуд Владимирск областин Суздаль балһснд давсн Әрәсән чемпионатын тхэквондо пхумсэ спортын ЛИН марһанд авв. Мана спортсменмүд түрүн болҗ иим ик марһанд орлцв. Кесг спортсменмүд дөрлдәнд орлцсн болв чигн, мана паралимпийцнр йир сән үзмҗтә ирв. Эдн ямаран нег траекторияс бийән харсдг болн дәврлгәс тогтсн комбинацс йосн болҗах бәрлдә әдл тогтасн диг-дараһар күцәв. Адаптивн тхэквондо мана таңһчд 2023-гч җилин моһа сарас авн эклҗ делгрҗәнә. Физическ сойлын болн спортын министр Константин Батыров спортсменмүдиг иим ик диилвр бәрснд йөрәҗ, сертификатмуд бәрүлҗ өгв. Хабаровск крайин Комсомольск-на-Амуре балһснд 24 нас күрәд уга үйин наста спортсменмүд дунд грек-римск бөкәр марһан төгсв. Энүнә орлцачнр орн-нутгин 55 регионмудас ирсн 227 спортсменмүд болв. Эдн йисн чиңнүрәр медальмуд авхар дөрлдв. 77 чиңнүрин күрәд уга бөкчнр дунд Московск областяр болн Хальмг Таңһчас орлцҗах бөкч Равдан Джуджинов күрл медаль шүүҗ, Әрәсән хамцу командын тоод орв. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһий.